Mbayev tamen mba asugh ne nahan, u zua a ve je kpa? Ne ngula a nan tindi ne, a za shin ityô zua doo a wen la, a va ga. Za ka un a zua a mo ku un her ga. Za ka un a ungwa loho, un nyian a va yô, a ôron a lu i hembe ve la i zua yô, a za u da. Anmgbian mba sule mba u shighe la ngu va ga, un va tsô mo ôr un. Ka sha mi, orya wam. Ku nyôron yô, kuma kpa dugh ku ne kpa kera nga dugh ga. A we kpaa ka ku lu mo, m kôron kwagh ga cii. A we kpa ku lu nôngo di mo nahan, ngu a kôron. We u gbidye di Liverpool 2-1 tsô maa u va tile na mo. We nenge mo hen, mo defending champion. M ya inya ki ball. Kwa kero di wala di ko ball. Kpa m tile yô, u nengen ball. Defending champion. We defending champion. Nyi, we u gbidye di Liverpool ne ma we? Thank you. Thank you. Ni ko zan ni. Yô mbagenev ka mi maa ve ki tani jiga ve ya ican ga. Amba ono na. Nenge, kpa shi Uji, ve er kwase na wan a kinde, ve iyol i taver sha Aôndo, ve maa ve tema sha mi, ve lu maan ahumbe la. Saan ve iyol, ve na mayange je zua a zayol ken uma ve. Kpa ve fa ga. Hanma kwagh ka ve tema, ve peren ga har ve hian, kpa ka i lu je ve lu a ya ican ken uma ga yô. Nenge se mban nahan, ka u ya ican, u kaha tom ku ityem, u kuma ior sha i due han han, u ka titi ve va tôô ve yem ve ya jija, se se tema a ve ve. Una kile kwagh zua. Ungwa kwagh u mbayev mbala ve ôron sha mo la je kpa. Orya wam. A lu de mbe ma. Ve gwa ye. Mayange shima doom sha mi ga. Ana, Ana, va fese. Dom babi. Tashi. Nenge mbayev mban ve lu shin we. Mba nenge ve kaa kwagh shin mi. M soo u nengen a mbayev mban mo iyol yam. M na jighjigh m yange m tindi u ken makeranta, ve lu bem er ga. U yusu kwaghfan wou u yange u hen ken makeranta, me we va a ve. Aluer ve lumun u van yô, nyôr ve, m zende par u wam, ape m teman la, man ye vese fese mba ve ôron. Ungwa ve, wan wam? Ka sha mi, baba, me nôngo. Za, wan wam. Nya, Akpa, ka se yem ne. Sondo nen ve tato. Zende ne fele se la, fa nen kwagh u una wase u yan se la. A shi nan kpa a lun kwagh. Nya, ka ku m er kwagh wou je ne. Ka ku m er kwagh wou je ne. Ya we, tamber nen m wa ne kwagh. Se lu a nyôr pe wankwase la a lu ga ne. Bia wankwase duen hegen tilen hunda yilan ior ne. Ka er na venda lu kwagh. Am soo mase m wa ne kwagh ne. Se lu a nyôr pe wankwase ne a lu ga ne. Er ne telegh sha mbia wankwase ne. Akpa yam hen mo ngu lu kaa kwagh ga. Kpa kwagh wan wou ne tser nam m fa mo kaa kwagh. Kpa a mo ve nyam tser yô, ma m ze hii ga. Ngu mo ka vihi mo ga. Mo ka vihi mo ga. Kpa m soo se kwagh wan kwagh. De kera da eren nen gara gara zum u ne nyôr hen pe wankwase la a lu ga. Ne ungwa ga? I de zine iyol ga. M fa kwagh môm zum u se za nyôr pe wankwase a ve. A se yem nen. Na u hemen gbenda. A se yem nen. U fo be na. A se yem nen. Na me na kpa shisha na. A se yem nen. Ka ku kpo da wan. Kwa suit mo cia kwagh. So la na mo na na. Soo ne za wam. Nya, u ngu nena? Doo je gande, man we? Mo kpa doo je gande. Yen yen se ka nenge ga. Ati u fa mo m ngu hen ga o. Mimi ne? U hen ica gba. Man ne mba zan a ve shin ne? Doo di se mba maa di ve di tsô. Man we ka nyi ka u tile her a u eren ne? M ngu eren kwagh ga, ka di pepe yô man m bugh radio m ngu ungwan kwagh kuhan shi vinen. U vine vea ana? Ma or ngu ga, m ngu mo tswen. Wa er nyi ave? Ma er ne nan inyôron i mi ga, se nyôr nen hen atô. Nyôr nen, ka kwagh ga, nyôr. Tema nen. Nam nen shighe miniti 1 nahan, me za fese man me hide. U za hana? Soo mer ma m za va a anmgbianev av mba kasev mba uhar mbala, sha er ma ve va kohol se sha mtem u ne lu vough yô. Gadia mo tsô m nenge mer mtem ne doo, kpa a hôngo ga. Shin ne nenge nena? Doo yum, kwagh ne doo je gande. Ka sha mi a u van. Okay. Tsô m ngu ka. Man mbe iyol nyi nahan? M nenge seren ne je, man bee mam sar sar ken iyol ne. Akpam nenge, ashe nan kpa kwagh ngu zan we iyol. Ka we se lu karen shin inya? U tee se sha aôndo, u nenge a kwase u je. Tema un vea kwase na ve lu man ahumbe. U lu lamen sha a ve, yilan ve tsi wuhe wuhe ga. Man hegen u lu kaan wer, bee mo u saa ker yô. We lu wan ye, kpa ma mo ma m te u sambe. Mba ve ve terem. M nenge mer we nenge doo yô, ma m za va a Ashe man Avadoo. Shighe ma m de wa, lu wasen mo u pinen ve tar ve yô. Doo yô, wan wam. Za. Ka sha mi, baba. Za mi va. Ya wankwase. Mo tindi we mba yem bra nahan ka gben kpa. Ka kwagh bo ga cii kwase wam. U yila ve, me wa ve kwagh. Gadia we, u fa gbenda ican wam, u yam kaa a zua a inyaregh. Vese ingi lu maan mbe iyol ne nahan, man ungwa kwagh u ve tem shin won, ve lu ôron la. So yilan ve, man wan ve kwagh. Tsô m yilan ve je. Yam nenge, mo Yawe, m fa kwagh u ne ôron we. Sha ci u ka zan mo iyol shin ishima zan zan hegen. Er hii man u ya, a ne wan u kwase ya, u tilen sha hunda sha pepe la. Kwagh ne a lu kwagh gaa? Kwagh kpa u lu ôron ye. Man u nenge mi ne, kwagh ne lu kwagh gaa? Yawe, m ngu sorry. Kpa Anyam a nyôr a vese ye. Bem m zam shiga yô. Shiga, shiga, shiga. Okay. Maa, saren pe maa se fa iyol. Ka Avadoo je ne, ka Ashe je ne. Avadoo cii sha mo, Ashe cii sha ne. Avadoo, ka Anyam man mbaboki nav Yawe man Akpam. So, so. Actually, play us some music. Mba dem tesen ior mban, ka Anyam man mbaboki nav, Yawe man Akpam. Anyam, a baba wam je. Sura va. Sura. Naam, sôn nen mba ya. Saan mo iyol, m nenge ne va. Ana? Shighe ngu nana hegen a? Ahwa pue kar ahwa, ya kwagh tsema. Kwagh yange a via ga? A via. Sôr tebu. Mba va nyôr, ve kohol mo sha tebu. Ka sha mi. Orvesen. Sime sha itankwe. Zum u se u nyôr va kohol se, se u vinen a mbayev mba kasev la. Kpa hingir yô, a saan mo iyol kua. Nahan u rumun u ôron se ishima u soso nahan je kpa. Orvesen, ka zamber u je a ci u i lu je. Se mba vande teman kwaghyan sha tebul a or u se vande kaven ishigh ki nan ne ga ze. Je yô u zua a we shin ikyav i môm ve nan. Kpa u kaa di we ka kwagh ga yô, ka di sha mi di je. Mba ya, nenge nen kwaghyan mber ne, mo se tema nen kpalo tsô, se ya ase nen. Tô, mba ya, ôron nen ase, ka mô môm tar ne doo. Tam, i yilan iti yam er Inya, wan u Chia, mama wam ka kwase. Orvesen, mo ka ye iti yam er Akpan, mo wan u Bamun. Orvesen, mo iti yam ka Yawe, iti i terem ka Ayualon, m ngu a va inya i tar ne, due ka sha Ukuna sha la, man mban di gema ka ahureyol a m zenden a mi i tar ne yô. Nyan wan i wan. A shin u kaa wer kwagh ze, ka ngôu, ka mimi ne? Orvesen, ka mimi. Mo mba yilan mo er Gbashi Uji. Aluer u hide u yem la, pine ngôu wer fa or ganden u i yilan un er Gbashi Uji la kpa, m na jighjigh un una ôron we kwagh wam vighe vighe. Sha mi, orvesen, m er u kaa nahan. Akpan, wan wam u dedoo. Orvesen. U kaa wer, Bamun ka ter wou, ka mimi? U ngu wan u Bamun? Ka mimi, orvesen. Shighe rihe igen, mo man Bamun, se lu boki ken makaranta imôngo. Yange lu boki wam u shima shima kpishi. Ku na, yange u va ma za iyol. Man ngôu ngu han hegen ne? Ngu sha ya. Aluer u hide u yem yô, za u na un shun yam. Ka sha mi. Akpan, tsuka we, kunya kôr u, u zuan we ve mo shin ikyav ijiir imôngo. Kpa mo yam her nahan ga. A tsubu na jighjigh mer, kunya a fatyô u kôron we ga. A tsubu ka a bume ior a ye ican ga. Zum u kwagh kônough a lu nahan, we u er fese ye. Inyaregh ki nahan ki hôôm ze. U ka nan ya ican nan va zua a mi yô, nan gba eren akaa yô, mba ve fe ga, ve kaa yô, or la nan ya ican ga tsô, nan zua a mi, nan ngu eren akaa a dedoo. M fa. A cier ne iyol. Sha ci u shin mongo, akaa a shin ne lu ôron sha mo cica cii. Kpa m yila ne hen uma u oryev ga. M yila ne heen u wan ne kwagh. Sha hiihii yô, so pasen ne mer, shin mongo ka shin i yila cii tsembelee. Ka nahan shin tindi wan wam u kwase. Me due nahan, me ne ter ter, me fatyô u me ne ken iyol yam ga. Shi wam, me fatyô u me ne, me nenge nahan. Kpa de nen, me zamber ne nyande, man me hide. Ka sha mi u vesen. Ya. Junior. Wan kwase ne. Shin a mer mer se va gba ken kwaghbo ze? Akpa nenge, yem a bime kera. A shem ka a ve me ne ga. Ka ne shin ne lu kaan ne wankwase ne ngu sha ashe sha inja i una er injakwagh ne ga. Kpa m kaa a ve mer, mlu u sha ashe ka kposo a mlu u ken atô. Shighe ugen u nenge or nana doo sha ashe, kpa ken atô yô, nana gema nana doo ga. Kai. Ya u buki wam u sorry. Kpa nenge, m hen mer u ngu sorry ga. Sha ci u nenge, mo ya we nahan, mo a er kwase di nahan, nana gba bumen mo, meen mo sha ibume, gban ken kwaghbo ga. Kpa kwagh ne a lu ne ikyav, i shighe gen injakwagh ne ia hii nahan, man fa nen nyiee. Nahan ne lumun a m kaa ne ma shen m kaan ne ne kpa. Se lumun. Nyian ya, m gba di ki kwagh u di je. Shighe gen, nyian, nyian, shighe gen mo, me kera dondo ga. I lu mo ka ityô yam ne ya, ishima me vihin, me nyôr shin pe i gba pe i nyôr. Ma ken ityô you, bo yen u wam. Mba er a er shin môm nahan, ka ma kwagh gen môm, m yer ne hen ga, kpa ka kwagh u shin môm nahan. So wan ne kwagh sha mi ye. Shighe gen aluer ne nenge a ma kwagh u dughun or nan er, shin nan lu a mi, de gbe lamen nen sha mi wuhe wuhe ga. Aluer or la a tôô shighe u ôron ne er i hii man nan zough kwagh la yô, mayange ne tôm kwagh la ga. M fa mbamaren enev tsembelee. Man m na jighjigh mer, ka tom wam u teman a ven heen man wan ne kwagh. M fatyô u fan ga. Shin ne fatyô u nan mo shin er ior môm nahan, shin kuma na hua haa nahan, me tôô shighe u ôron ne er i hii, man m zough inyaregh, maa iyou i shin u vinen ne ma keregh. Shi se tem ker se ye kwaghyan, shi hegen se lu lamen keregh ne je. Sorry, Professor. Sorry, ya ko jen so ha we. Ya. Kpa we lu mi yô, u mba ôron se tsa, se vea togh ungwa. Akpan. Num u vesen. Kape uma lu je ne. Ver nen ato, ungwa nen. Mama, ka ma shie i marem, man terem ngu hana? Kpa shi wan wam, tema hen ving nahan, ka nyi i zough yô? Man er nan u lu pinen mo pe i mar u man shighe u i mar u we. Man nenge, ka se za ma ata. I be i a ca pinen shighe u i mar mba ye ya. Ve ôron la gban hanma kera fe u ôron ga. Man wan se, kera tile ngwa ga. Se ker shighe ugen ken hemen. Mama. Se ker shighe ugen ken hemen, wan wam. Mama, nenge, m zough mba fan pe i marem, man shighe u marem ya. A tso mba ye ka ve yange tie. Ve u ter ve a saa ne, gban fa kwagh u me er ga. Wan wam kpa shi. M nenge ityôkyaa i m yer u kwagh ne ga. M vande hii man u pin kwagh ne ga. I er ma teru ken geri u i yilan er Gari Mbashede la. I yilan iti na er Uji Bakoko. A kpe shie i gôôn. Man ka nyi yange eren un? Teru yange lu or u tsembelee kpishi, lu or u lun a kwagh a ve kpaa. Ior kpishi shighe u ka ve zua yô, ve umbur wen, man shi yange lu mayange kwagh zuan wen a or u bo ga. Man fa kwagh je gande zungwen ior mhôônom kpaa. Wen kpa, yange i mar un ken geri ne. Kpa mbamaren nav tôôn yem a mi ken geri ugen, u i yilan wen er Sunkeni. Er za vese or sha la, gande or sha yô, kaa er una hide hen ijiir na, una hii kwagh na u eren. Er hide yô, ka a sule u iyough kpishi. A lu u za Mihula Mahota yô, ma u nenge yô, tsa nan mba yan kahan sule yô, man hii u zuan a kwagh tsembelee kpaa. Er mbamaren nav lu a kwagh ve kpuaa nahan kpaa, wen kpa shire shire ve ga. Hen zum la lu baba wou man ior uhar tseegh. Ve lu ior mba hen geri u Sonkeni, ve lu ior mba nôngon kwagh ye. Ve yô, lu ter u Uji, Cia man Yakwan. Yan seer av nahan, ve mba utar mban ve er mhen er ior kpishi na jighjigh er ve mba ior mba lun sha akobo ve. Man geri u ve lu ker la, iyou i tsembelee ngi ker ga. Nahan vea nôngo hanma or nan lu a iyou i tsembelee. Nahan zum u or a due ica kpa nan va tsa ker, shi nan yem a gwa er hen geri ve kpaa ayou a tsembelee nga her. Kpa mba eren mhen ne mba been yô, ve gema ve nenge mô ve môm u nan zua a kwagh fese u maan imba iyou ne nan lu ga. Nahan ve kaa er hanma or nan tee iyou mbi nan zough mi cii, nan va na naira 100,000. Nahan ve mba utar mban ne, vea zua 300,000, a gema a na or môm hen inyom la. Nan maa iyou, igen di orgen zan zan a tser sha ve. Ka hen shighe la baba wou Uji nenge yô, mhen la lu u dedoo, nahan un kpaa lumun a mi. Er hide va ôrom kwagh ne yô, zam iyol kpishi sha ci u shighe gen, sha inyom cii, ka se tee kwagh i kuma 2,000 ga. Lu mer pe vendan, kpa taver mo ishima er Aôndo Una wase. Ve na hanma or kasua môm er nana za hen sha mi, nana rumun yô, mba or kasua nan va wa uwegh. Tsô mba va wer ve cii mba been yô, ve gba henen or u nan tôô hiihii yô. Tsô hen shighe ne gba u a er ishor. Ve er ishor nahan, man baba wou tôô or u mase ityô. Er kwagh ne va lu nahan yô, m nyôr mliam, me lem saa ve, man u yan aya kpaa hemba se je. Kpa ter u pasen er mba doon u nan ior cii se masen. Tsô maa i hii tom, hanma or wase er tom hundusen. Aôndo wase se, se zua a naira 100,000. Se na, shi se penda ishigh sha inyom i sha uhar, shi se na ingila kpaa. Aôndo wase se, se na tsembelee. Inyom i sha utar i zulun yô, se lu veren ashe u zuan a 200,000 hen Cia man Yakwan. Man shighe u a haa ter u man kuma, man or môm ken mba uhar mban or môm va ga. Se ver ashe gbenda zan zan tugh ile. Ka hen shighe ne m fa mer ter u ka or u zungwen mhôônom ganden ye. U pinen a pine ior mbela i hii ne na, er ve lu eren nahan, kpa bugh zwa ga. Ka hen shighe ne ter u mough vea mbaaboki nav, ve yem ken toho u da wuan inyam, man Yakwan ker ikpan gbugh ka. Ka a bu ta ter u kpoo, man wua ye. Tsô i va kaa ken ya yô, shighe ior mba ken geri la cii yô, mo yô, m kera lu a kwaghôron ga. Er i lu je, imba ku i ter u yan kpe ne, or ngu a vande kpen i ken tsombor wam ga. Kpa shi wan wam, m ôr u u ungwa er hii man ter we kera lu uma ga yô ga. Shighe kpuaa u kuma kwagh, u hii u eren hanma kwagh you you. Kwaghwan wam her a we yô, ka un ne. U keren inyaregh yô, nôngo sha fatyô wou cii. De kaan wer u zua vea aboki u ker inyaregh ga. A lu i gba keng sha u u lu a aboki yô, fa aboki mba u lu a ve la wang wang. Mba ya, ka gbenda u yange m tôô, man m fa er hii man terem yan kpe je ne. Yange anyom am va kuma er 20 kar nahan, shighe ne m kera yila iyol yam mer wanye ga. Kpa m yila iyol yam icôngo. Ka hen shighe ne man i ki ye, mama wam u vesen, Mama Wo, yilam, va tema imôngo a mo. I gônon mber iyol, yange me kera lu ga. Kpa ha ku u ter u yange m er msen, m sôn Ter Aôndo mer ma a seer mo ayange, ma m nenge sha ngôu, shi ma m nenge sha mvese wou. Ter Aôndo kpaa ungwa msen wam. Shi sha iwasen na yô, iyange m ôr u er ia hii man ter u kpe yô. M er mer u ngu wanye u hungul kwagh ga. Hanma shighe umbur kwaghwan wam u yam wa u. Fa mbaaboki mba u lu un a mi yô, kwagh la a lu iwasen you, ka a ci una wase uma wou ken hemen. Shighe u me kera va lu ga la. Sha ci u yange imeen sha ci u akaa a tser u ken hemen la. Hegen shighe kuma u vôso kwase wou. De henen wer ka kwaghôron u ngôkwase tsô ga. Ka gbenda ne tseegh u lu u yangen azende a dang dang hen ya wou ye. A lu u ngu a kwase yô, u hii u maan iyou. Azende mba dang dang la kpa a bee. A lu tar sha u nenge yô, m soo u seer we mer, ken uya mbagenev mbakwav mba ter ve shim shim ga, shi mba we ve sha dayun ga. Man ior mbagenev vea fatyô u tôôn ityom i tsembelee nan mbakwav ga. Nahan u nôngo u nengen a mdoon sha kwagh ne. Mo yô, m ngu nan we mhen mer vôso kwase fese je. Man aluer Aôndo zungwe u mhôônom u er kwase u fan kwagh yô, u hemba zuan a iember ken uma wou cii. Mama, a hii nan man m fa mer wankwase la nana va lu kwase u injaa? Wan wam, ngu aboki ken geri u a lu a kwase a hembe hanma or cii yô. Man shi ivese ve idyo kpishi mba saan saan. Wen kpaa ya ka gbenda ne. Hegen saan ve iyol, we kpaa u lan ga. Mama, saan mo iyol sha akaa a wan a ou. M ungwa man m lumun a mi. I de kpiligh we iyol er ijende you a lu yan ican sha ci u kwase na ga, sha ci u yan zua a gbenda u mimi ga. A lu u ngu tsôron kwase yô, akaa a vesen nga ahar a u nenge sha mi yô, dooshima man mhôônom ma zungwen. Hen pe dooshima lu yô, mkav u kaven kwagh kpa ka a lu. Man hen pe mhôônom ma zungwen ma lu yô, ka ken or a zua akaa a doon man a bo ker. Kwase u nan lu a dooshima hire we yô, nan fatyô u kuran we shighe u lu ken ican kpaa. Shi nan lu a mhôônom ma zungwen sha a we kpaa. Shighe u ican i ve yô, nan gema mlu u nan cii, nan lu ken ican imôngo. Shi nana wasen we kpaa. Man kwase u nan lu a dooshima ken nan ga yô, nan rumun u kaven kwagh u a tser u hen ya la ga, shi nan lu a ishima i wan kpaa ga. A shighe u kwagh a tser u kpuaa la, nana due ndula. Wan wam, m hen mer hegen u fatyô u ngohol kwaghwan wam ne. Man m soo mer nenge ker atô u kasua uhar, ôrom mnenge wou sha mi. Mama Wo. We ke. M hen mer kwaghwan ne va ci u wan wou kpa shi tseegh ga. Mo kpaa, sha mliam ma pe m lu ungwan nahan, u shi rumun mo u wan zwa cuku kpa. Ee, wan wam, u fatyô u wan. Mama wou we? M sugh. Mba u sugh. Kpa bee m er u yemen a wan wou Gbashi gaar yum yô. Hii nan man m lu yemen a na gaar la? Hii nan man u na un ian wer a zua a mbayev kasev kpishi? Sha u una nenge, shi una tsua ga. U nenge man u tsua nyi? Ka hen ya wam ga. Gbashi, de ungwan imba kwase la ga. Tsua wankwase u fe we, nana umbur we, shi nana wase u, shi nana taver we ishima, shighe u ne lu ken ican kpaa yô. Man wankwase u u soo u vôson yô, mayange de eren asenge a nan dang ga. Man shi m ngu wan we kwagh mer, tsua wankwase u u fe we nan doo u ishima yô. Ka nahan u fatyô u lun a ihagh i tan sha a nan ken uma wou, shin tan ne zan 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 saa ka ku ua va pav ne ye. Mama wou. We ke. Umbur er we kpa iyol u lu wanye, cii man u mase been iyol yô. Kpa hanma shighe, ka u shi kaan wer, mbayev kasev doo ga. Kpa hegen yô, u shi u ngu kaan wer, nomso ka ior mba mimi ga. Nahan inja na yô, ikegh i u mba hegen kpa ongo kwaghôron ga shinii? Mama wou, aluer u nenge tsembelee yô, ainge kpaa, mbayev kasev mba mimi mba, mba ve lu a mba akaa a ôron we. Saa wanye kwase nana lu a mi keng, man wan wou Gbashi una vôso nan la. Kpa aluer tar sha u nenge yô, ka sha u zenden zuan a mbayev kasev ne je, man shighe ugen, ka u zua a wanye kwase, man u hii ishior, u mase za pasen mbamaren mba nan ye. Nenge hen wankwase. Mo kpa yange m lu her shighe u mbamaren keren kasev sha ci u ônov vev la. Shighe u hegen kpa m ngu sha ayange a mbayev kasev ka ve mee mbayev nomso nahan cii. Kpa mo yô, m ngu kaan mer, ka imba kwase ne wan wam Gbashi una vôso ga, man ka er m lu kwase kpaa. Ka hanma ngô nan soo wan u nan tsembelee nan lumun er nan zenden nan keren noov ga, sha ci u a lu zum u or nan lu keren kwase u vôson yô, ior kpishi vea tese nan, man nomsoor kpaa. Zum u ve soo u vôson kasev yô, ka ve vande pinen fan inja i kwase cii, man ve mase vôson ye. Man wankwase u ieren i nan i lu a mpin sha mi cii, wanyekwaor u lumun u vôson nan nan ngu ga. Mama a we, m Mama wou, m lumun a kwaghôron wou la, u kaa ka vough. Mo kpaa, m zua Mama u kwa wan u wen ne me ungu ga. Kwa wan u wen ne. Kwa wan u wen ne. Tere ke. Kwa wan u wen ne me ungu ga. Kwa wan u wen ne. Kwa wan u wen ne. Gbashi wan wam. Va. Mama m va ve. Kôr kwagh teman la va tema hen. Er u lu jingen nahan, ashe kôr u sha wankwase u u vôso ve? Mama, ashe yila zwa wam sha Msurshima Akinde, wan u Iyongo Anyam Zôhô. U kaa vough wan wam, Aôndo a wase u. Mama, a lu we kpaa, a lu u sha ishima la yô, kpa m lumun mama. Wan wam, u kaa vough man saan mo iyol kpaa. Shi m er mer, una kuma ve a we kpaa. Man nahan aluer mough ikighir yô, za nyian hen mbamaren nav, man shi ve kpaa a saan ve iyol sha u we u lun wan ve keng. Wa pande ga? Wan wam. Za tôô kwagh teman, u tema inya. Baba, u pande nena? Kwagh ga. We ye? Een, se wuese Aôndo. Man m ngu fan je kpa? U fa kper keng ga, baba. Mo mba yilan iti yam er Gbashi Uji. M ngu or Mbaiker. Baba, m va i we a ikyaa, m va i we, m va ôr u kwagh. Liam a, liam a tile, m yila kwase wam a va, a va wase mo ungwan. Ka a hungur mo, ka m pine un. Baaji, Baaji, kwase wam. Wo! Oya, va ve. Mba a va nya. Oho. Wan wam, m sugh. Mama, m sugh. Wan wam, gba ase sha ma. Baba, m nenge kwagh u ya wou doon. Ka nahan ve m ve me, ma va er kpan kpan, a lu boom hunda yam i nyôr ye. M ngu a wan ikyegh, man ivo, man kwase. Nahan ka môm u kura tôô kwagh la doo shin ne, ka nyi ôron kwagh wam ga? Ee, ka akaa a u yila la ga. Ka wan wou kwase u yilan un er Msughshima la. M nengen a doon, ka nahan ve m ve ye. Ka sha ma m ungwa. M ngu a na or ga. Kwase ka a tsôô. Yo, baba. Nahan me ngohol ga. Mi de mi nyôr ken ya. Ashama. Za dedoo. Mama, mi de mi za ken ya. Oo, wan wam, za dedoo. Uma ngu can ju, uma ngu can ju, uma do kpa ngu can, ka mimi ne môlun uma cii cii. Uma ngu can ju, uma ngu can ju, uma do kpa ngu can, ka mimi ne môlun uma cii. Mama, ngu a wankwagh kpuaa u zan mo iyol. Ka nyi kwagh? Mama, a lu u umbur ya, yange u kaa wer, u gese, ka kwagh u zan a mi gaa gaa ga. Gba u zan sha inja, sha inja. Kape yange u kaa la. Nahan kwagh u a zem iyol yô, mama, aluer m er kwase hegen, a hii nan man me fatyô u nengen sha kwase wam zum u Aôndo a va ne se mbayev ve? Gadia m koso u gbenger sule ma pe genev ga. M sember zuan a tom, kpa m ngu a hii u eren ga. Gba u me hii u eren tom ken mbee u iwer 3 ken hemen, nahan er m lu a hii u eren kwagh ga ne, mama, a hii nan man me nenge sha kwase wama? Nahan kwagh la zam iyol. Wan wam, m ungwa kwagh u u er la. Ayange a Aôndo a nem m lu her ne yô, me hii u wasen we sha gbenda u doo, u me wase u u hii uma la zan zan. Wea hii u zuan a kwagh you you. De hegen m ôr u kwagh u mbamhen av sha we. M koso inyaregh sha mtsera u ter u yange eren tom zuan a mi. Ken atô u inyaregh ki shon ne, m soo nan we 4000. Shi me za wer ken mtsera wam iyol yam, u yange m koso yô, shi me na u 2000. A hingir 6000, sha er u hii u eren kwagh sha kwagh u kwase wou yô. Tsô wea va hii tom yô, maa u hii u zan hemen. Hen shighe la shi u lu panden wankwagh cuku cuku koson. U fa mbaeren tom sha uwegh cii. Ka ken inyaregh vev ki sha uwegh la, ka ve nôngo u eren akaa a mi ye. Kpa mo m soo mer, me wa uwegh sha er i de kera yuhwan we kpishi ga yô. Akondo sha ci u kwase wou kua ikyav mbi ken iyou, man akaa agenegh yô, ne va mase eren iyol yen sha shighe u ne hii u zuan a kwagh yô. Man shi m hen mer, aluer kwase wou la ka u fan kwagh yô, ka hen shighe la una wase u, sha u keren gbenda, sha u ne kar man ne tema a doo ne man ne koso inyaregh ye. Ei, mama. Kai! M sugh u sha kwagh wan wou la. M ungwa. Kai, mama, m sugh u. Saa kper. Mama, u kwagh wan u wen ne, m ngu ga. Kwagh wan u wen ne. Kwagh wan u wen ne. Ba ji kwagh wama. Mo za da ma wan wou Msughshima. Msughshima, wan wam. Yan va. Tsô wan wama. Tsô ba je kwagh ka tema hen. Msughshima wan wama, u doo ior ishima, ka ior nahan sha tar. Nahan m kaan a ve mer, yô ve va kwagh, m pine ve yô ve va a mi vough vough. Nahan m soo mer, za we tsua tihi inyam i môm, u tesem wer ka or u u soo je ne, va nam ha tebul hen. Ka sha mo m sugh wan wam. Nahan nom ne doo u ishima ga? U lumun kighir, wou u vôso kpa shi u gese. M lumun.